De Profet Isaias hod en Aussaan abgebb, was de Herrgott dem Volk geschickd hod. Hod in Gottes Naame gesproch un saad: Ich sin de Herr, das is meine Naame, un gewe kee Erlaubnis, dass Bilder odder Imaasche de Lob krien, wo nor ich wert sin. Mein Volk, is es net wohr, dass seit dem Aanfang ich immer aangesaad hon, was passeere däd? Der seid mein Zeie, dass das wohr is. Es gebd kee annere Schitzer. Is en gros Dummheet, en Bild mache fer aangebet werre. De Mann benutzd en Deel vum Holz fer Feier mache un dort demit 's Brod se backe. Mit de anner Deel vum Holz machd er en Bild un saad, dass das en Gott wäär. Nochher knied er sich un bet se aan un machd diese Gebet: Du bist meine Gott, rett mich. De Mann, wo Bilder machd, hod net die Kapazität fer se saan: Das, wo in mein Hand is, is kee echte Gott. De Herrgott hod gesaad: Komm zu mich zurick, weil ich sin deine Retter. Ich hon dich gezoh, dass du mich diene dust. Dein Sinde wolle verschwinne, wie de Newel verschwinnd.